Sya vyũ kĩvindinĩ kitũ kya Savalĩ ya Mũsanii wa Ũkambanĩ. Na tũtananga time, ekai nĩmũthokye mũsanii witũ wa ũmũnthĩ, paa etawa. Etawa ata? Etawa Dominic Mwasya wa Mbithi, kana Vũsya Ũngu. Yu ũla wĩw'aa Vũsya Ũngu nĩwe ũũ. Mũndũ ũla wĩ sura yake personal, wĩthaa vw'a ata wakĩtie kũlekw'a ta ĩtumbĩ, no ti kũsyawa mbaitũ. Mũndũ ũla watũmĩkaa ĩvinda ya tene kũtelemya syana ithe, nũndũ neethaa nĩ wa kũũmana. No twĩkala nthĩ naku, ĩĩ, twĩkale nthĩ ndikanoe. Twĩkale nthĩ. Nĩsĩ waku yu. Ĩĩ. Wambetela. Ai, sura yaku ĩ personal. Na ingũkũlya ĩ, wĩ mũtembei? Aiye nĩ mũkamba mũima. Nĩw'aa wĩ Nigeria. Yaani wĩ mũkamba mũima na wĩ mwendi wa nthĩ. Oh, kũi, kũi, kũi. Ĩĩ, wa ũkai Nigeria, ũkai paa, ĩla ĩngĩ nĩw'o nai Japan. Waona mũndũ ũsu lew'a atakwa. Ũla noonie mũthengeanĩe nũũ wa Japan wĩtawa Mboloyeng. Oh, Mboloyeng. Mboloyeng, ũla noonie mwendo thenge, lakini we wĩ mbee. Anyway, namũthokya no mũndũ ũsu namũetee Vũsya Ũngu kana Mwenjoi. Ala matamwĩsĩ etawa kũ? Ĩsyĩtwa yĩla yake official. By the way, andũ matesĩ Vũsya Ũngu etawa ata? Makĩtaa sio no Vũsya Ũngu. Ĩsyĩtwa yaku official wĩtawa ata? Ĩsyĩtwa yakwa yĩla nasyaiwe na asyai makwa na neetwa, neetiwe Mwasya. Mwasya. Mwasya Mbithi nũndũ Mbithi nĩ tata. Yĩla neanangie nathi Catholic, nĩnavatisiwe neetwa Dominic. Nĩendeangie nĩnoosie kĩvaimala, neetwa Benedict. Ati Bene? Benedict. Benedict, eh? Ĩĩ, asu nĩ masyĩtwa ma kyuma. Ĩĩ. Yu kũu yu wĩtawa Benedict Mwasya. Wĩtawa Benedict Dominic Mwasya Mbithi. Na ũcio kaende yu asanii, ĩyo sanii ndwĩtwa Vũsya Ũngu. Ĩĩ, Vũsya Ũngu nĩ mosanii, na asu natwĩwe ndithũkũma mbandi sya Ũkamba, mbandi ĩmwe yeetawa Nzaũĩ. Nzaũĩ? Nũthũkũmĩte Nzaũĩ? Ya, nyie natungaa mbathi kũu nĩno kasoro Nzaũĩ. Nyie namwina, nainaa studio nĩ nake. Nyie nde mbandi mbingĩ mũno sya Ũkamba. Aya, Vũsya Ũngu, ũmũnthĩ twĩ na kĩvindi gĩkĩ kitũ kya Savalĩ ya Mũsanii Ũkambanĩ. Na nĩtwaũthokya vaa kwa Mũkamba Mũima TV. Nyie nĩ Mũkamba Mũima ta host wenyu. Na Vũsya Ũngu, kĩmwe ve andũ mathi, maendaa savalĩ ndaasa. Sawa. Nyie nĩsĩ nĩ wĩ ũmwe. Nũndũ ona ĩla nĩtembeangie na kuoji, na kuoji, nĩthiĩ na tũkalĩ kathaa. Na vala wambĩĩie yu Vũsya Ũngu, savalĩ yaku nĩyo ngwendaa nambĩĩa yo. Katika wa kĩvindi kĩĩ kitũ kya Savalĩ ya Mũsanii, nĩendaa we wĩthĩwe wĩ mũsanii wa mbee. Vũsya Ũngu, kwamba ũndavye ĩ, we ũyambĩĩa kwina, ona eka na ngoo ya ĩ, wambĩĩie kwina ĩndĩ ai, wambĩĩie kwina na mbandi ĩva? Na ũyambĩĩa kwina wekalaa maisha meva? Wekalaa nyũmba sya mavia ĩ, vati kana wambĩĩie va? Ĩ, nũndũ ve andũ asanii mekwenda either me encouraged va, na no metha mew'a ũmũ wa kwambĩĩa. Nũndũ meona maisha me mathũku kana vailyo this and that. Wambĩĩie maisha va? Syu, ndyĩsĩ wangũlya nĩ kwambĩĩa kũsoma ĩ, maisha, kũtw'ĩka na kana imwe. Sya nini? Sya kũsoma. Wini. Yaani savalĩ yaku ya wini wambĩlĩĩilye va? Nĩ ndaasa nũndũ ũsu ve tofauti ya ngita na wini. Nũndũ savalĩ yakwa ya ngita nambĩĩie nĩ standard 4, 1995. Ai. Nĩw'o nakũnaa ngitaa kanisanĩ ya AIC na uncle wakwa wetawa John Bosco Mtua. Nĩwe wambundĩisye ngitaa. Syu nĩ 95, eh? 95. Nĩ standard 4. Nĩnookie neeka kĩlasi kyakwa kya standard 8, 1999. 99. Naĩ mũvĩtu. Na nũndũ kwitũ tũya, asyai makwa mayaĩ na ũweso mũno na ninyie mũkũũ. Nĩnoonie vandũ va mathĩna natolokile na ũtukũ. Nathi kũandĩkwa ndĩthya. Na kũu kũndũ kwĩtawa Wendano. Kwa mũtumĩa ũmwe wĩtawa Nzomo wa Movi. Yu nĩvu nĩnakũnaa, nĩvo ngita nookie ũmanyĩa vyũ ya ndanzi. Nĩwĩsĩ mami ndeũnzungaa kyaũ, ndeũmbĩa kũna kwa yeyoka. Namanya ngita ya ndanzi, ona mbaka mbandi syoke karakara. Ĩĩ. Nĩnaendaa. Mũthenya ũmwe kyongo nĩkyavyũvie. Naina maaũ mbaka vandũ vetawa Kĩmangũ kwa Mũsyoki wa Kĩkũmbi. Na maaũ? Ĩĩ. Mũsyoki aĩ etiwe na kyalo eetwa. Kĩmangũ kyaendeew'e nĩ njama ĩtawa Kĩtũũ. Kĩtũũ. Taendie tekala vu kwa Kĩtũũ nakũnanga na Kĩmangũ. Na nĩw'o nesie kuma vu nooka Thĩka. Nooka Thĩka nookie naandĩkwa ũtelinĩ. No saa isu ndithũkũma vu ũtelinĩ, mwana wĩtawa Jesoma Valoi ndekala Makongeni. Okay. O Makongeni nĩ vaa Ilovi? Makongeni nĩ Thĩka. Oh, ya Thĩka. Nĩkũja, nĩkũja ĩla natoloka ĩngĩ, nauma ĩngĩ, nũndũ vu nekalaa na tata. Nauma vu nooka ĩngĩ Ilovi. Ĩnooka Ilovi nĩw'o nookie mũtaa wĩtawa Commercial. Ve kĩlavu kĩtawa Kĩbwesira kya mũtumĩa ũmwe mũnengere ndaĩa ĩtawa Kĩsengese. Kĩsengese. Kĩsengese ũthali bado? Ĩĩ, Kĩsengese, na nĩnĩsaa ũmũkethya. Kĩsengese nĩwookie oona nĩna talent ya kwina. Na ooka ambĩa we kũnaa vaa kwakwa na ngaũnengaa yĩana, syaĩ mbesa mbingĩ. Yĩana yĩmwe? Wakũna mũthenya ngaũnenga kyaũ? Yĩana. Yĩana, yĩana. Syaĩ mbesa mbingĩ. Ona ũmũnthĩ ngathi Commercial, nĩthaa ndaĩtwe suruali iria sya ũthima. Nĩ vandũ ndaĩtwe silingi 80. Nathimie suruali na ndyaĩkala. Waĩ wa silingi 180. Naĩvie yĩana, lakini ũũ 80 waemeleela. Nũndũ wekie mbesa, ĩtwe ndo tũngaitwe mani. Nendaa ekale andaĩtwe nĩkenda andilikanae. Nakwa ndikumbukaa maisha asu. Maisha ala wesĩile nũseo kũlilikana. Wau iwalti wauma etangite watawa ite. Rũngĩtie na ima yetu thanze, thanze. Ina natawa 8. Nolilikana. Yo inookie nakomana na mbandi syetawa Kĩsasi, Kathekani ya Shoto, Ndithini. Ndithini nĩ mene. Yu nookie nooswa nĩ Ndithini. Aha. Nakũna mbandi na Ndithini, nakũna mbandi na Ndithini ya Patwa Ndilango. Patwa Ndilango, ene. Nakũna mbandi na Ndithini, nakũna mbandi na Ndithini, nooka, Kasolo ooka, nooka na ta Kasolo, eew'a nĩna wasya mũseo. Aha. Nooka ambĩa nũkwenda twine studio, tai tai na mbathi syake watungĩte. Eew'a kamwana kaĩ kaseo, na yu wesa kwanza saa isi kũte tambũlĩka liva tondũ wasya wakwa nĩ mũseo, anekile ina kaseti kekata, ĩkata, ona ĩtha ĩyaũ. Ĩla Kasolo akambĩa tũtungae mbathi, ndetheeasya ũtunga mbathi na ũkethaa na share ĩana ũna vaa kwakwa, na tũkainaa kyaũ, studio nĩ naku. Na ũkethĩa andũ ĩvinda yĩu, wakethĩa mũndũ ũkanewa vandũ. Wĩsĩ saa sya recording ithi kanya nũvandie tũwethaa kyaũ. Twangethi. Twangethi. Twangethi wapi kũna mũkama mũima ndi ũkima kĩndũ. Ĩvinda yĩu ndyeetawa Vũũsya Ungu. Neetawa Short Wire. Short Wire. Kana Tosha Kwisha. Sio yu nookie nanenga Kasolo. Uga ĩtawa wapi, Kasolo Tosha Kwisha, namũnenga. Natiwa Short Wire. Yu twĩ mbandinĩ ya Kasolo. Nye ndyaĩ vata na competition. Na wĩsĩ mbandi taendaa andũ 17. Wĩsa ĩthĩa takomboa nyũmba ilĩ. Ai. Takomboa nyũmba ilĩ, wĩsĩ mbithĩe andũ angĩ, nye nakomaa ungu wa kĩtanda nũndũ vai competition. Vai competition. Ĩyo andũ mesaa kava mazoete, ala amwe atakũnaa mbandi esaa kava izoete sya. Aye, mbetela. Ndũkambĩta. Ungu wa kĩtanda vai kyaũ. Vai competition. Vai mũndũ eliko. Alright. Ono mpaka ũmũnthĩ nĩ kandũ twa kũte competition. Nendaa ĩsĩla kasĩla kakwa nĩ weka. Ũndũ ũla sĩla kasĩla ũmũnthĩ andũ akilĩ masembete ũu marathon. Ũkona mũndũ ũmwe asemba ũu nĩwosie, ĩndĩ ũsu athi vende. Ndio ũsu anene alake mendete. Nona inyie zĩla tũsĩla twakwa tũthiũka na kyo na Vũũsya Ungu ndĩthelaa. Tĩ ĩla aũme maendeaa manyĩte vaa Vũũsya, yu mambĩasya vu, mũikaume vu kwa Vũũsya Ungu, ti vu nengĩ. Vau ungu wa kĩtanda. Ũsite kata, lalo mai na netio kyo, netio Vũũsya Ungu. Oh, Vũũsya Ungu. Vũũsya isi, aĩ, Vũũsya Ungu ti kĩla tũsũanĩaa. Jamaa ũũ akomaa ungu wa kĩtanda. Mwĩsikwi nĩwe wĩsikawa naĩ, yaani mwĩsilya, ũla wĩsilĩalya kyo, Vũũsya Ungu nĩwe wĩsilĩalya naĩ. Nyie takwa. Yu Nĩsa nĩwe mwana wa Vũũsya kyaũ? Kĩu kĩna kĩu kĩ ungu kyaũ? Navũũsya ungu yu. Vau yu nĩvo navũũsya. Ũyũ ũkoma ungu wa kĩtanda. Wesa, na nĩwĩsĩ naĩ kau. Naĩ ka criminal, naĩ kau, wĩsa ĩthĩa vai mũndũ wĩkata, ona nyũmba ĩla takomboa, vala nĩsĩkĩa ala ngomaa namo, vai mũndũ ũlika vau. Vai mũndũ ũvũũsya. Vau nĩvavũũsya ungu. Vau ungu nĩ kwavũũsya ungu, wĩsa ĩthĩa yu ĩsyĩtwa ya Vũũsya Ungu yekata. Ĩvinda yu wakũna mbandi ĩva? Nakũna nani? Nzaũ. Ya Nzaũ. Ya Kasolo. Nĩ soloist. Nĩ mũkali. Ũkũna solo? Nĩ mũkali mũno. Na naĩ mũkali na naĩ nthũka, ndũ ngũlika ndiye mali. Nakũna kĩonjo, ĩvinda yĩu kwakũnawa kĩonjo. Na kyalikaa mpaka iveti, ingĩ naĩ vaasa. Ambotilila vu. Wambonisya visa ũsu wa Vũũsya Ungu wĩ screen-inĩ. Wambo ndabi, wambonisya. Yu ĩla ĩkwasya kana aĩ nthũka, ambonisya visa ũsu wĩ vau. Mbwa mũsele. Nĩwamwona? Wona visa ũsu? Nĩwo yu. Twende. Naĩ nthũka mũno, nĩlikanaa ĩvinda tiye mali, tikũna kĩonjo na Kasolo. Nĩwĩsĩ kyalikaa mpaka iveti nũndũ kĩonjo kyakũnawa saa 12. Mwana, ũnakũnie ngita nakwa, wĩsĩ nekalaa nekĩte katrosa kaĩ ka, nũndũ naĩ wa kalati. Nekalaa na katrosa ka nini, tũũ twa mathaũ katune. Mwana, onakwa wĩsĩ kũũ ndyaĩ namba ũnoa. Ilomo yai namba ũtw'ĩka nini. Nĩndĩsĩ kwambonisya kabisa kau kake nĩkenda ũmanye kĩla ngũmaanisha. Wakona. Wĩsa ĩthĩa yu ilomo ii ivw'ĩka maya nũndũ namba ũnoa, maya makwa wĩsĩ manene. Mwana, akya Ngai, twaminie ũkũna kĩonjo, nauma ala nza nĩ iveti yasya, akya Ngai, mwana, kama ndũkũ ti nthũka kaĩ ũkũna ngita. Kathamiti ũyũ mwana. Mũndũ ũke ũkũna ngita kathamiti, ati koteka kũna ngita. Koteka kũna ngita lakini nĩ nthũka biũ. Nĩ nthũka lakini kũna ngita. No, no, wewe. No newe ina nĩ kara. Kwa ukweli, ukweli inauma. But mũndũ ũla mzee kwa ukweli. Ndathataa, avathaa. Ĩla nezi kweli, nezi nĩ nthũka kwa kiyo kĩkengana. Lakini nĩ nthũka ya kũnĩkwa nĩ kũkũna wathi nesa. Ya kũkũna wathi, nĩ kũkũna wathi nesa. Wethĩa yu kũkũna wathi kũkwĩ akili, nĩ nthũka ya mbeo. Nthũka wesa ĩthĩa ya mbevera. Na mavu nĩw'o nookie mbandi ĩngĩ yeetawa Yũmbe ya Makato. Ũkathi kasetinĩ yake yĩtawa Nzana na Kĩlũĩ. Ene. Ninyie ninĩte nake. Wathi ũsu nĩwainie? Ninyie ninĩte nake studio. Na taũtungĩie nyũmba kwake, imbekale nyũmba kwake, vandũ vetawa Kanunganga. Ũka wa Ngware. Nzana. Na Kĩlũĩ nĩ maĩ marafiki. Mwana ũsu nũngĩ ũndeete mũno. Na mabui wende nookie ndithinĩ. Nooka ndithinĩ, nakũna ndithinĩ. Nĩw'o ĩndĩ nookie nakũna kakaseti kaka ka mbee. Ka mbee keetawa ata? Kau kayĩsĩkĩe ona kũndũ kese. Ona what? Keetawa Koko Njambo, kana Wendo Walasya na Kĩtau. Nawe wakaumisye? Nakaumisye na kayamanyĩka, no nye neethukĩĩasya nĩo weka. Kakũnie kĩting'ĩ ũkũtanga. Kaĩ kaseo na ndimanyaa thĩna wa ĩmwe. Lakini kataamanyĩka. Kataamanyĩka. Lakini kaseo. Nũndũ nesiosa ngosaa wathi ũmwe katĩ ka kaseti, ngakũna wathi ũmwe wa kaseti isu. Ya, savalĩ yakwa ya ngoma ndĩw'aa. Yavika vau. Mpaka kũrekodi kaseti yakwa ya mbee. Ya mbee. Ĩsu ĩtaamanyĩka. Na yu ĩ, ve kasamũ ũndavasya, ve vina twonaku vandũ ĩ, wandavisye kaĩndũ funny vyũ. Ndĩsĩ mwaendie mwaya va, ndĩsĩ mwakũna mbandi nao. Sijui nini mwaya vandũ. Ndĩsĩ walea kwĩva. Ĩndĩ kana ndwamũndavasya kĩndũ kya ũko ũsu. Kasamũ ku kwa ngelesye, nĩw'aa kaĩmbĩka nesa mũno. Ndĩsĩ mwakũnaa wathi pa. Taĩ nye Maima Kĩthungo, ĩvinda yĩu ndetawa Maima. Tamwĩtaa Kĩoko, kana Kamũrasta. Tikũna mbandi ya Ndela. Na mwana ũngĩ wĩtawa Toto, na ve mwana ũngĩ etawa Mayaine. Na yu twĩ kwa Vonza. Mwana ũyũ wĩtawa Toto, athi aya lĩu vandũ. Na ene nĩko alea, kaunyu. Na alea kũĩva. Yu wĩsĩ ũũ nĩ mwene hoteli, e mbandi ya ithi. Na yu wĩsĩ naw'o thĩna nũtumaa andũ mavw'anana. Wĩsa ĩthĩa mbw'aa Kĩthungo, Kĩthungo avw'aa nye, nye mbw'aa ũ Toto, Toto avw'aa Kĩthungo. Wĩsa ĩthĩa yu mwene hoteli nũchanganyĩkĩiwe. Ĩndĩ ũla ũye kwakwa nũ? Wakwatĩkana. Na kwatĩkana ti nye. Kĩthungo kĩu wĩsie kwasya sibirĩra, wĩsie sema, ũti wonaya. Mwene ũrĩa nenda kũtandĩka. Tũtindie na mwana wa ndanesa oyo. Yu ndela ivo ũngamĩe asya, onetha vai mũndũ ũnaya, nĩngwĩkata. Nĩngũĩva. Ĩĩ. Ũsu nĩ thĩna. Nĩ thĩna, thĩna ũtumaa andũ mavw'anana. Ũkona ta masyaanĩw'e. Yu ũsĩ ũngũĩ, savalĩ ĩsu yaku ya wathi, ve challenge. Nĩkenda twĩamba uma kuma wa rekodi wathi waku wa mbee. Yu kuma wa rekodi wathi waku wa mbee. Wende yu twĩkũna part 2. Twĩmaete part 2. Lakini before then, nĩwonanie na syĩndũ twĩsĩte challenges. Nĩkenda ũkovika vau, nĩ challenges syĩva ila nthũku wonanie nasyo? Kĩndũ kya mbee, challenges ila syaĩ nthũku syakwa, ĩmwe nĩ kanzũ ya Ilovi. Kanzũ ya Ilovi? Kanzũ ya Ilovi nĩyamenete vyũ. Nũndũ ndimanyaa yameneaa kĩ, kana no sula yakwa yũsĩ yavw'aa suspect. Nũndũ nĩndilikanaa mũthenya ũmwe nakwatiwe kanzũ na ĩ nini, na ĩ ituĩ. Ndiasya tinye. Angũlya nũngĩ, nũndũ ndyaĩe kĩ na kĩaĩ kyeeku. Kanzũ ĩla yangwatie yambĩa kĩya ninye neeki. Iwe no. Namakũlya ĩ, imana ini, mangũlya ĩ, Ilovi yĩ nũngĩ ũtonya kweekya kĩtuĩ, kwananga mali ya kanzũ, eka we. Ona yu. Na kwĩ mũmosu kio, na mũmosu kio. Ndieja. Ndweja. Na kuwa naenda ũsyokeo nini, yĩtawa Na kũu Central, kũya Thioki. Ĩĩ, nĩw'o na kĩla ĩvinda yonthe nakorwo naendaa ũsyoke kotini ya kanzũ. Ngatetewa ngauma, ngatetewa ngauma. Ika na ĩvinda ĩmwe neethĩiwe nditwĩkya mwana ũngĩ kũndũ wĩtawa Mũlinge Ndivau nĩweetiwe. Ndimũtwĩkya. Mwana ũmwe ũla wainĩte wathi etawa, waumya ĩ, wa ninga, etawa, ũsu. Nĩwe wokie ambĩte kanzũ, kanzũ, kanzũ. Etawa Kamũkyo. Kanzũ, kanzũ. Yu ndivindũka nĩmavikie. Maivika vambĩa we, meno inje. Ebu lete barua ya nini ya hospitali. Namakũlya barua ya hospitali ya nini? Ambĩa we si ni daktari. Mbona unatoa yule mwingine pimples? Aina nakwatwa mana. Challenge kĩmwe nĩ kya kanzũ. Kanzũ Ilovi. Kanzũ Ilovi. Kĩla ĩngĩ kya sikoti ĩngĩ yetawa kwekwe. Nĩsila ĩvakwete andũ Ilovi. No lazima nĩ ivayo River Road. Nĩsisye mbandi ĩla yendete ndanzini. Nĩ kĩara nĩ. Kana ũkwateka, kana ũdandie. Sinoka neethĩwa neta naĩ mũkosi. Osu ala nendie no ndawe kwekwe yambĩa we. Ũkakua. Nĩnguiwe. Lakini nĩkwatie maũkua no ndoe sula. Ĩ, no na unye. Masi kĩ, ino mwena ũmwe, kwekwe. Mũthenya ũmwe mwana wetwa Bosco Mulwa, na akwatiwa mbene. Aindete wa bana. Huyu mtu ni mhalifu. Huyu ni, hii ni kwekwe. Hebu mwangalie. Huyu mtu ni mhalifu huyu. Nani mwingine anaweza imbia watu simu huku Nairobi? Mwana njaa huyu ama. Lakini nani? Wae kwekwe. Mona huyu kwekwe. Na mona ambwe aje iya. Kĩu nĩ kya mbee. Kya kelĩ nĩ ĩla naumie Thĩka. Nooka Ilovi. Nookie ĩkala na makasini makwa va Commercial. Twekalaa aume nyanya na kĩla mũndũ aĩ stove yake. Ya, aume nyanya rumu ĩmwe? Rumu nĩ ĩmwe. Na ti bedi sita. Rumu ni moja. Nĩ kala kasingo. Kitanda ni moja, kala kasingo roa bari. Na kĩla mũndũ ai stove yake. Na mwĩ nyanya? Me nyanya. Nye njaĩ na mbombe tene ngi ndiũkie ũyu. Na ndiaĩ somemesya. Mũndũ aitumi ila ngũtavya. Yu, aume aa kĩla mũndũ anĩkaa mũtu. Ai mũsuma wake waanĩka mũtu, kyao, kyao, tũndũ twake twa kũua. Nũndũ mavoyanaa syĩndũ ta atũi. Ĩĩ. Etha mũnthĩ wathela mbĩkĩe ngakwĩkĩa ata? Ĩĩ. Ngakwĩkĩa one. Ĩĩ. Mũthenya ũmwe nĩlilikanaa mwana ũmwe etawa Satani, etawa Mũlwa, ngasini wake. Aithiwa atiaa asola vaa ũlũ wa mũkeve wake wa mũtu akasola ng'ombe. Ũsu timanyaa asolaa ng'ombe nĩkĩ? Mũthenya ũmwe Mũtũa auma naku anyw'ĩte. Ooka atava ũla mũtu wa kyaũ wa Satani. Nake Satani ndooka nake ti mũmile. Ĩĩ. Sina vindukia ũtukũ Mũtũa inginĩtwe mbau. Mũtũa ikũlwa ĩ, kĩsithe kĩva. Ini kĩsithe, kumbe Mũtũa ĩ ũtavia, atavia kĩsithe. Kumbe mwana wasolaa ng'ombe vaa mũtunĩ. Nĩ kenda ya watavwa, oke ikata. Oke manya kana nũtaviwe. Yo mwana ũmwe wetawa Mũtula, ekalaa onayo. Angũlya na yu andũ amekeso tuana kũkita kwa. Ona kinyo mbau sya mesya o. Yu tatolokile. Twambĩĩa ũkoma kĩaonĩ kĩu kĩtawa Kanaro. Kĩaonĩ? Ũla nguo ya ngewa ĩsu, waikala kama komasho ĩvinda yu, nĩwĩsĩ kĩla yendeka na ĩkyo kweli. Wona ekalile vu Kanaro, tukala unde ekalile almost mĩei thanthatũ, tuikoma vu Kanaro, kĩaonĩ. Kĩaonĩ? Kĩaonĩ, vu ungu wa kĩao. Nĩngĩ wĩkoma tuikoma na chokora yu ila ingĩ, ene? Yu maĩtawa chokora, metawa survivor. Ta ĩna kĩaonĩ. Survivor, ĩna survivor, ĩna survivor ya mĩei thanthatũ. Ndũkũmũngua kĩao. Ũndũ taendaa, ve mwana ũmwe ũkũnaa ithembe, ona yu enguma wĩtawa Waingo. Etawa Isaka Wesonga. Na nũndũ amanyanĩe na kũu kwitũ mũsyĩ aandĩkĩtwe ndĩthya, na toka ona ĩngĩ Ilovi. Twauma, nĩwe wambonisye sili ya kuma komasho mpaka Kĩkomba. Paa yosĩnĩ ve makolobia metawa vau. Kũtaendaa oya makolobia. We? Ĩĩ. Na saizi uomo mosu ilio kilimi no ĩ. Kwanza, kwanza wangu sindo esa vale, lakini eso komana na nini? Ila na wewe na kwa mani twende tu ya kicha South C. Kwa South B kĩ ya peke ya kĩvu ikando ile South C. We, na ina mwana etawa Ndivao. Kamucho su kamusimama usu ndaone boys. Na mwana ngiru kuna na kyo yero babu yao akuna arithi mkwakwa. Asikali tya. Ĩla matwonie, nĩwĩsĩ no tũvwaa ũndũ tũvwaa tũsyanĩw'e no thĩna. Ĩĩ. Ĩla matwonie nĩw'ie masya, "Ni hivyo mkubwa. Tumemaliza kazi." Ai. Ndio maana tumeamshwa mapema. Nĩwĩsĩ tukwa, itũ tũkũlania chao. Masya, "Tumewatafuta miaka mingi sana." Ala. Ye, natasenga ite mandĩ waki. Ai twakora ro mana. Na mwinda vau, maya mwezi. Nani andũ, yani mũndũ wonthe ai na thĩna. Esa ũkomana na mũndũ na kĩsilani, no awilĩlawa. Nĩw'o. We, yu nĩ isu kweli. Challenge. Yani, na nĩ kĩndũ na kĩla kyanzanĩsya mũno nĩ, yani wakomaa ungu wa kĩao. Ai. Challenge. Nĩwĩsĩ, mũsyaisya atĩ ta ũbelieve kĩndũ kĩ. Onakwa nĩ nyakwa ĩkyanzanĩsya. Ungu wa kĩao. No mũnthĩ nĩwo. Ũu, Kwanza ve hoteli ĩmwe ndesa ũla wetawa kwa Mboasi. Na etha Mboasi yo thayũ, Ngai amonge. Na etha Mboasi e thayũ aimantha, nena zawadi yake. Ona ndesi, ona vala ndesi kana we wandethasya kwa nzĩa ĩngĩ. Mboasi aandĩkĩte imwana twaĩ marafiki. Nĩsiesĩ ngũnaa ngita. Nĩwĩsĩ mũndũ wa ngita, afuasi make ona atafumĩte. Ĩĩ. Aume asu mooka, meekĩa, indi ne ng'olo. Ndikwatie ng'olo yĩmwe. No ng'olo, yandasi ya ng'olo. Maimbĩkĩa na tũsama vaa nthĩ ta ikũlũ mũonza. Ĩĩ. Maitilanga yandasi, ĩĩ, na mayĩkĩa vaa, na mayĩkĩa supu. Ĩĩ. Mboasi yaitha ese na ya chao, ĩ ng'olo. Sinesa wĩna mwana ũla ũngĩ, o ũla ngũya etawa Satani, ũla wavwana aikũlya kĩsithe kĩva. Ũsi wamenya katindi kaika kũnawa, nake mũmile. Asya, "Katakata mandazi tatu na uweke nyama hapo ndani na usali hiyo nyama." Ila imwana sya mbĩgu ya risi ekata. Syavutwa nũndũ syamanya kĩla ikũna. Kwoou Mboasi. Sya choma. Mboasi ena wĩothayo. Mboasi na, ĩtũũmantha Mboasi, by the way. Ena wĩothayo Mboasi. Mana iwandethasya na nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ ona vala ndwesi. Lakini, Ĩĩ. Nũndũ ĩvinda yu kũkwata ng'olo yaĩ thĩna mũno kwĩthaa i mbuthi. Na ila neew'a nzaa mũno, ndimanthie wĩa wa kyaũ, kyaũ, i mũndũ ũnenge ng'olo. Mbuthi isu ila wakilasya wakũna ndindi. Etha ve ng'olo yina ikwamie, ikauma iketika. Ikavara. Ndia vu mbuthinĩ. Windo ũkũnĩte ngundi. Nũndũ wakũna ng'olo yauma nĩwĩsĩ nĩ moyo nomo kũya. Yu nĩ ya ndasi. Yandasi na yekĩma nyama wa. Yu nĩwĩsĩ nĩ ya ndasi. Ya ndasi ĩmwe nĩ moyo nomo. We. Mũsyĩĩsya wakwa nĩweew'a kana Vuusya Ungu, ũla twĩ nake oyu vaa, ekalaa ungu wa kĩao. Na ti, yani mũndũ ayĩkala ungu wa kĩao imaanisha kana ota waĩ chokola. Ti survivor. Survivor. Survivor yani. Savalĩ nĩ Yesu, na nĩndĩ yambĩĩa. Na ĩla tũetete tũmanya ĩ, Vuusya Ungu akũna kaseti, arekodi wathi wake wa mbee, maisha make maĩkalile ata. Nũkwona? Nĩtũmanya maisha make ũndũ mailye before, yu akũna kaseti ka mbee ĩ, Vuusya Ungu ĩ, maisha make mekalile ata? Na yu ũndũ ũilye ĩ, maisha make me sawa ĩ, kana mailye ata ĩ? Twĩthiane next, twĩthiane chuma chuchukite katika safari ya mũsanii witũ Ũkambanĩ Vuusya Ungu. Na mũikole nĩ kusubscribe channel sitũ. Chaku? Chakwa kĩtawa Mũkamba Mwima TV. Nao chakwa kĩtawa Vuusya Ungu. Vuusya Ungu na Mũkamba Mwima TV. Subscribe, ulike na share video sitũ widely. Yeah. Twĩthiane next week vaa nthĩnĩ wa kĩvĩndĩ kya safari ya mũsanii waku. Na Vuusya Ungu mwene. Vai mũsanii ũngĩ twambũti na Vuusya Ungu. So twĩthĩa next week safari ya mũsanii waku, ũla nĩ Vuusya Ungu. Kana Dominic Mũnyao. Tigo? Dominic Mwasya wa Mbithi. Dominic Mwasya wa Mbithi. Yeah. So twĩthĩane next week. Ngai, imagine kuma mũtitũ wa ndoa.